Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I ma panjoron, sebagai artina perkenalan au, na ro kebetulan i ma sian Palas. Au Tongku Imbang Daulay. Iya, iya. Jadi, kita terima tanah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengenalan diri, nama lengkapku Dahlan Bangun Hasibuan, gelar Sutan Bangun Hasibuan, sian Desa Pasir Jae, Kecamatan Sosa Julu, Kabupaten Padang Lawas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya au, sian Purba Sinomba. Goarku Amar Hasibuan Siregar, gelar Tongku Sarbeni Naposo. Dison au manandahon diri sian Kabupaten Padang Lawas, kabupaten terujung Tabagsel. Hami na ro sian Luat Hutanopan, Kecamatan Lubuk Barumun. Goarku Raja Sahnan Hasibuan, gelar Baginda Raja Hasibuan. Muda au, goarku Bustaman Harahap, gelar Tongku Lembang Alom Harahap, na marasal sian Luat ni Purba Sinomba, Kabupaten Padang Lawas Utara. Parjolo mandok mauliate dohot terima kasih tu abang, teristimewa abang nangkinan Tongku Raja Parluatan Siregar. Moga-moga aha na dibentuk nangkinan di ari sadari on sampe hita jogot ke depan. Manasa sian hami sian Luat ni Pamutaran. Sabotulna, betak bahat na mambuat di Luat Pamutaran, parbukak dia kan halak mabiar aban dokon na lalu. Oh, tetapi hami sian Luat ni Pamutaran. Goarku Abdul Hakim Harahap. Ibaen ompu i najolo goarku Pakih, na giot au, harana giot manortor rohakku. Hape ngandung matobang na lobas manortor be, mulak ma au Pakih dungkon natola ni ale. Goarku Baginda Sorialom Harahap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Parjolo mauliate tu tulang Tongku Raja Parluatan Siregar, na dung malayangkon gurit-gurit ni tabo. Jadi au, goarku Sutan Parlindungan Hasibuan, na sian Luat ni Hutanopan. Harani, sai tong ma nian hita sude raja-raja sa-Tabagsel on, na salumpat saindege, di artina hal di pangalaho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Santabi sapulu, sapulu noli marsantabi tu sahala ni raja. Hami na ro sian Mandailing, turunan Namora Pande Bosi, na margoar Tauhiduddin Lubis, gelar Sutan Saidi, na sian Manambin, Kecamatan Kotanopan, Kabupaten Mandailing Natal. Leng songon i do da hami pe, patidaon godang ni roha do di roha nami tu Tuanku Raja Parluhutan. Parluatan, Tuanku Raja Parluatan Siregar. Mudah-mudahan on sasude langgeng terlaksana dan bisa on sasude tarsonggot di parsidangan ni Patuan na torop, songon artina Patuan na jadi. Botima, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sebagai perkenalan di hita on sasude, di raja, boti di raja, anak namora na marlagu on sasude. Au on i ma asalna sian Mandailing Natal, di Kecamatan Ulu Pungkut, goarna Baktar Lubis, goar rajana Raja Oloan. Tarsaima, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Goarku Danak Yusuf Siregar, gelar Baginda Kalirajo, turunan ni Raja Tinamboran, adong di Luat ni Marancar. Jabatan Raja Adat di Luat ni Marancar. Ya, margana ius-ius dede na manupi-nupi haranan. Udah tadi jangan digena. Aku diantar. Oh, langsung di mana roh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Au margoar Edward Siregar, gelar Sutan Parlindungan Songkupon, nian di Bagas Godang Irok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Horas ma di hita jana gabe, gabe ma di hita jana horas, di raja-raja na dialap di burangir pudun-pudun, sareto na didokkon dohot na diontang, na juhuk jamak tiar, sareto na manjadi amak paradaton di tano ni Angkola. Molo badan simanare, ompu ni hita na margorar Kasnudi Siregar, gelar Sutan Kasahatan Siregar, tong do tu anaktina, na manjadi turunan ni Raja Tinamboran di na parparompungan, na sarsar ni anaktina di tano ni Huraba Marancar, ompu ni hita sian tubu ni Ompu Sahata. Songon-songon i. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Santabi sapuluh, sapuluh na marsantabi di pasangan ngan pemilik na mora. Ia ma di perkenalan ta di borngin on, ami on badan simanare, marasal sian Lesung Batu, turunan ni Ompu Toga Langit, goarna Sutan Martua Raja. Tarsaima anggo ata perkenalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Menghormati cerita gede undangan ni angginta Parluatan Siregar. Di borngin ni ari on hita martatap muka, mangucap ribuan terima kasih na taulang-ulang di hita sasudena, semoga mandapat kesehatan dan keberkatan. Muda au perkenalan, sian Luat ni Aek Nabara, Padang Lawas. Muda goarku Sutan Bangun Hatibulan Daulae. Baen na ro tuson songon umpama i di anggi Tongku Raja Parluatan, lambok bulung ni eme na lambok marlayar. Baen lambok lidung mulai sian na jolo, na marmasuk bagas sampe sannari. Tarlobi-lobi di bidang hapolisian. Na adong na patau lai tirkobo do nama lambok ni lidung. On ma den na pola hupaksaon di basuo do tong di ope, semoga hita pertemuan taon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bahat hormat dohot tabi di tua sahala ni anak ni raja, anak ni na mora, songon i sian na desa na walu. Dison memperkenalkan diri, sian Simasom, Kecamatan Angkola Julu, na margoar Paruhum Harahap, gelar Sutan Paruhum Harahap. Tarsaima jolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum. Songon perkenalan secara pribadi, goarku Ongku Fauzi Harahap, sarjana sosial, gelar Tuongku Badul Manan Harahap, sebagai raja pamusuk di bagasan huta. Dison ma baen na mangucapkon tarimo kasih sasudena tu barisan raja-raja. Harana tangkas do tong on suatu kebanggaan do di diri nami on, apalagi di huta nami, adong putra daerah na langsung sian huta nami bisa membentuk suatu organisasi pemangku adat se-Tabagsel. Suatu kebanggaan secara pribadi, apalagi on amangboru nami on memang betul-betul na mangikuti ajaran ni Raja Inal, marsipature huta na be. Dison hami mangucapkon tarimo kasih amangboru. Karna tangkas do, anggo marsimanare, songon na kian do. Anggo harap na ledi Pokenjior on, parimat yang burut itu kido. Korpus waktu harap. Harap tong anggo marsimanare be Namora nia. Jadi tu sakali nai amangboru mengucapkan terima kasih na songon godangna di atas jerih payah, baik pemikiran, waktu, apalagi di materi. Mudah-mudahan amangboru markaurasan waktu ginjang ni ari, apalagi son meladi betul, meladi tolu. Mudah-mudahan dapat menjadi bintang, bintang kejora. Jadi muda sakali nai mengucapkan terima kasih sanga pe mauliate. Tarsongoni ma hata sian au sebagai raja pamusuk di bagasan huta. Disudahi salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maradokkon anak ni raja turunan ni Namora se-Tabagsel, Tapanuli Bagian Selatan. Memang parpudi au ro, sak rohangku mangaligi on sude bahan ni koumta on, tai job rohangku. Harani diharoromunu sude artina anak ni raja turunan ni Namora na sa-Tabagsel on, au mandokkon mauliate sanga pe tarimo kasih na sagodang-godangna. Arana pertemuanta on huida na botul-botul artina na dialap ni burangir pudun-pudun na dipadomu denggan dohot holong ni roha. Arani i ma do mandokkon artina perkenalan. Au pe perkenalan ma songon i mandokkonna, tak kenal maka tak sayang. Songon na idokkon ni raja pamusuk artina na isambirakkon, ibana tong raja pamusuk ma artina di tano ni Pokenjior on sanga pe Joring Natobang. Muda au artina na marbaju na gorsing on, torang mantong muda au raja luat ni Angkola Julu. Harani i, ima sebagai perkenalanta, songon na didokkon ni artina raja pamusuk, maradokkon tuan rumah, di amanta artina Tuongku Raja Parluatan, hami pe mandokkon gagasan tarimo kasih dohot na sagodang-godangna. Memang tangkas do on artina di anak boru nami on di amanta on, kira-kira 10 taon na lewat, na terjadi artina di bagas godang Raja Najungal di pemangku adat Tapanuli Selatan. Markabotulan pada saat i anggo waktu almarhum mangolu, au ma disi pemangku ibadat. Harani Patuan Banggor pemangku adat, tolu do ami antong disi artina berperan. Pada waktu i kegiatan ma di bagas godang Raja Najungal. Diundang ma artina di amanta, di Tuongku Raja Parluatan, rap hami dohot Patuan Banggor, dohot tu Sutan Ulu Pungkut Kasayangan Lubis ataupun alias Odang. Diharoro ni amanta disi, Tuongku Raja Parluatan, disambut do on artina dohot gondang, sanga pe artina dielek-elek dohot payung larangan. Aha ma hata ni mandiang i, Oji, muda on artina anak boruta on, anggo ho anak boru, anggo au morangku do on, ning ibana tong. Au sapai jolo di ho uida on, bia do parjongjong ni on di napa-napa ni Lubuk Raya, ni almarhum. Aha ma hudokkon disi, sangannari ni daulat i diharoro ni amanta on Tuongku Raja Parluatan. Muda ompu i di bagas godang artina di luat ni Muara Tais, Daulat Raja Tuan Tua Patuan Nagaga Najungal. Tai muda au ida on di amanta on di kacomatangku, tai rohangku kacomata tembus do on ningku tong. Aha ma on, on ma on daulat nami nangkan bakal daulat nami di Angkola Julu napa-napa ni Lubuk Raya. Antong anggo songon i, muda diharoronta on na got tusi di horja ni artina di beliau on. Pangidoanku, angkon dialo-alo do au, artina dialo-alo raja satongan dalan. Muda got dialo-alo ompu i adong do persyaratan. Muda got alo-aloon ompu i, nanggo ompu i na got alo-aloon, longit ni ompu i do na got alo-aloon. Buat hamu ma jolo horbo, pala mani satulang. Sai to tanduk ning ibana tong. Ibuat ma on artina horbo, artina di Jalan Mobil, rap dohot almarhum, sian na pande, sian Pintu Langit Jae. Ioban ma on. Lalu artina tu Pokenjior on, ioban on bodil sama bodil. Itembakkon ma artina i jae huta an, angkon bingkas ma artina bodil di juluan muse baru marangkat daulat i. Na giot manyambut di amanta ma. Hapengani da Oji anggo Tuongku Raja Parluatan, sarupo do on na rongku salohon dohot au, sarupo ginjang ma hion parjongjong nami, dohot sarupo damos muda rap juguk ning ibana. Hape lalu ma na diangan-angan. Ima di ari sadari on. Harani markabotulan dapot ma on artina bintang terang di artina di amanta on, ima na dipalalu di ari sadari on. Harani muda doma tu amanta Tuongku Raja Parluatan, arongku da bere poken di Sigalangan lomo on di luat ni Angkola Jae. Arongku muda dung lalu na diangan-angan, maju ma sude sagumanna jae. On ma artina pangidoan nami, kup sisolkotta na i jae dohot na julu, dohot doa, dohot na satorusna. Tarsongon i ma anggo perkenalan, anggo sanna. Bo, idokon ni guar niba. Apo na medaroko? Ima da, muda guar niba tong na sumamboto. Na muda au idokon guarna nangkon, ima, harani muda guarna mandokon on, sebetulna tarasing-asing. Haji Sutan Malim Naposo na so ra matobang. Guarna i. Guarna i. Betul. Gelar, ima gelarna. Haji Sutan Malim Naposo, guar danakna Mudan Rahab. Double D. Inda double istri, double D. On ma artina, muda secara perkenalan di borngin ari on, mangido maaf dohot mangido harani buraga do, jop rohangku sude tu anak ni raja turunan ni namora, na sa-Tabagsel on dapot marlagut hape di naungan ni artina di amanta dison, Tongku Raja Parluatan. Songon i ma artina perkenalan nami, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mula hami, on ma na margolar Ustadz Henry Nasution, na ro sian napa-napa ni Mandailing Godang, na bertempat on ma di Mompang Julu, tempat ni Kapolres Mandailing Natal, songon i Pengadilan Negeri Mandailing Natal. Hami adalah tugas harianna, ya, Ketua Lembaga Dakwah di NU Mandailing Natal, songon i kebetulan adalah Ketua Dewan Syuro PKB Mandailing Natal. Dohot mangombar asa mandoa, on ma di amanta nangkinan i Tongku. Semoga songon artina na ita pangidohon, dua dohot dua, dos ma i dohot bilangan opat. Sahata ma ita nian sadoa, mudah-mudahan ancogot, mudah-mudahan lancar pangukuhan di ari ancogot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Perkenalan da, guar Ustadz Endi Hasan Siregar, Sarjana Hukum Islam. Nangdong raja berarti nangdong gelar, kan? Nah, gelar Sarjana Hukum Islam, na marasal tempat tinggal ima di Gunung Tua Ipar Bondar, Panyabungan, cucu dari Tuan Haji Ali Hasan Siregar na adong di Pasar Sibuhuan, Padang Lawas. Sada ma ia pahompuna Ustadz ima au. Jadi ngabi do tu na sian Padang Lawas nangkin agoan. Idia do pahompu ni Tuan Ali Hasan Siregar, rupa di Mandailing do. A i ma au, Ustadz Endi Hasan Siregar, Sarjana Hukum Islam. Tarboti ma perkenalan. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekedar perkenalan. Molo goar Rahmat Hasibuan, gelar Tongku Pangeran Hasibuan, berasal sian Kecamatan Aek Nabara Barumun, Kabupaten Padang Lawas. Mudah-mudahan dalam pertemuan on tu sude maradu dongan raja-raja luat, songon i se-Tabagsel dalam marluhut di bulan pada ulun nari on. Mudah-mudahan di pertemuan on membawa berkah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Parjolo-jolo syukur alhamdulillah kita panjatkan kehadirat ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na dung dapot kita marlagut di tempat na marbahagia pandokonna. Na pertama, terima kasih ma, anggi Tongku Parluatan. Artina muda au, na gausangka nangkin do tau mancicipi na dapotmon. Martamba-tamba rasokimu, aha pe na iniatkonmi, tarcape ma nian dibahen Tuhan. Amin. Antong muda au, sian desa Paran Julu goarna, Kecamatan Aek Nabara Barumun, Kabupaten Padang Lawas. Muda goarku Soleh Hasibuan, gelar Tongku Sende Martua Hasibuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leng bahat mon tabi songon i hormat imon di anak ni raja turunan ni namora. Dison sebagai perkenalan, au molo goar danakna imon si Armansyah Harahap, molo gelarna imon Baginda Pardamean Harahap. Asalku dohot tinggalku ima di Panobasan Lombang. Na rohangku buat perkenalan tarsongon i ma jo, molo maginjang tu naron sanga hita nunga boi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hami santabi tu anak ni raja dohot na mora na markumpul di tempat na berbahagia on. Dison au memperkenalkan diri, goarku Indra Fahmi Pulungan, gelar Baginda Tagor Muda sian Batang Toru. Tarsai ma jolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ditampul ma on jabi-jabi na di lombang ni hayu baja. Jumolo hami marsantabi tu sude pamana angka dongan raja, na dung humaliang humaloho pamana di loloan na martua on, na ro on mangkanopi pamana luat na adong di Tabagsel na jolo, pandokkon Tapsel na jolo. Muda hami na marasal ma on sian luat ni Padang Bujur, Kecamatan Padang Bolak Julu, Kabupaten Padang Lawas Utara. Muda badan simanare goarna Benteng Siregar, SE. Tai anggo gelarna, Sibayo Enggan do. Gelar Tongku Togar asal Situangon. Satorusna mauliate dohot tarima kasih tu abanganda Tongku Raja Parluatan, na dung rupani i martoruk ni pangarohai. Cara perkenalan sejenak, pandokkon on au Ali Bahron Harahap Simatoktong, sian luat ni Padang Bujur, gelar Tongku Bosan. Ingatan dohot visi, bisa sudena manjadi hagiotta, deng nasa hagiot nita pandokkon on. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muda goarku Sabarudin Harahap, gelar Sutan Tua Harahap. Muda ma asal i ma sian luat ni Pamuntaran, Kecamatan Padang Bolak Julu. Muda ma sebagai perkenalan, langsung masalah pehot. Tapi akhir ma, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bahat hadirin terhormat, tu tua sahala ni anak ni raja, na mora na dung hadir i ma dalam na marbahagia on. Izinkon au memperkenalkan diri, muda badan simanare, i ma marguar Parnauli Dalimunte. Gelar Baginda Hamonangan Dalimunte, alamat Desa Siuhom, Kecamatan Angkola Barat, Kabupaten Tapanuli Selatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Santabi sampulu ma, sampulu noli marsantabi, di tua di sahala ni raja songon i tu na mora. Muda mamparkenalkon diri, goarku Hasan Mutadu, gelar Mangaraja Parlagutan. Halakna Angkola Barat, Lingkungan 2 Simanjunju. Antong tarima kasih ma sude bolon morangku, doa sapanjang adat do mandokkon au, jambatan Batang Toru numa parlewatan tu Pinang Sori. Ginjang umur muda morangku, betul tai dohot manamba-namba use ni andak raso. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Santabi sampulu, sampulu noli marsantabi, tu tua sahala ni anak ni raja, songon i tu na mora. Na parjolo, au mangucapkon tarimo kasih na sabahat-bahatna dohot na sagodang-godangna tu abanganda Tongku Parluatan Siregar na dung mangundang sude luat ma jo pandokkonna sa-Tabagsel on. Ida au ma jo secara pribadi, au adong pengalamanku di tahun 94 na rohangku waktu i di Medan au. Adong perlombaan 10K Indosat pelaksanaanna, finisna di Tembung. Na rohangku abanganda do juara 1 i waktu i. Muda au nomor 40 ma au waktu i. Ima na huingot. Muda goarku Samsura Siregar, gelar Baginda Hakim Bulan, Desa Padang Bujur, Kecamatan Padang Bolak Julu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memperkenalkan diri, mula au halak luat Pamuntaran. Goarku Hakimuddin Siregar, gelar Setia Raja Siregar. Buat pe songon on ma, anggo au mangido tu anak ni raja dohot na mora, bia de anggingkon Tongku Parluatan on. Anso masinondang on tuan bulan ma sinasa. Anso manjadi on haruaya na godang parsilaungan. Aso adong on, pakulit-kulit patta badan ni. Buat ni pasigat tuan, batu ni pasigat tuan. Udah tong di abang on sabotulna. On mon na mangido tu anak ni raja dohot na mora. Sanga bia on so dapot on sahap do tua di abang on. Boti ma, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Goarku Aseng Harahap, gelar Sutan Nalomak, Palarang, Kelurahan Sitinjak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bahat do mandok hormat, sada mandok tabi di hita tolu na ison, na markoum sisolkot. Ison, rim ro do rupa do memperkenalkan diri. Anggo secara pribadi on na margoar Ahmad Bayu Arif Hasibuan. Anggo gelarna Mangaraja di Atas, tontu on na manjadi orang kaya luat na onom marsada i. Anggo perkenalan tarsongon i ma jolo orakku da. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bahat hormat dohot tabi maradu anak ni raja tuan na mora na dong di tempat persidangan na mulia on. Udah perkenalan secara pribadi, goar danak Gusal Sakolin Hutasuhut, gelar Tongku Raja Bonabulu, na bertempat di Lingkungan 2 Simaninggir, Kelurahan Sitinjak, Kecamatan Angkola Barat. Botima. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bahat hormat tu sude maradophon sisolkot nami na hadir di borngin on. Dison au ingin memperkenalkan diri. Goarku ima Muhammad Imron Dalimunte, gelar Baginda Gumanti Parlaungan. Asal Sigalangan, Kecamatan Batang Angkola, Kabupaten Tapanuli Selatan. Tarsongon i ma jolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mardongan hormat asa hapantunan tu tua sahala ni anak ni raja dohot anak ni na mora, na dong di humaliang humalogo on ma di Tabagsel on, sumurung lobi tu amanta Raja Panusunan, songon i Raja Panusunan Bulung, madung na tumindan butuha na sumiga jari-jari, na pataya-taya adat uhum dohot ugari, on ma di Tabagsel on sasudena. Umumna ita on sasudena na markoum marsisolkot, madung dapot marlagut, on ma di sopo godang na martua on. Ami na ro sian napa-napa ni bariba Batang Gadis, ima katurunan ni Sutan Pulungan, gorarna waktu menek ima Payungan Pulungan, gelar Mangaraja Pinayungan Pulungan, doah do ma lehononta on ma tu amanta Tongku Raja Parluatan Siregar. Poken ma da on amang di Panyabungan, aramianna mon di kotu luhur, mandoah do ami on amang sudena tu Tuhan, anso ompui Tongku Raja Parluatan, totop jolo nian panjang umur. Abang ma da on amang borong-borong, na songgop ma da on tu tandiang, mantak ma nian amang na morong-orong, mamokmok mulak sibuk madung marniang. Horas. Horas. Assalamualaikum. Santabi tu tua sahala anak ni raja anak ni na mora. Ami ma na ro sian napa-napa ni Mandailing Godang, turunan ni Sibaroar, gelar Sutan Diaru. Perkenalan, au ma sada cucuna. Gorarku Raja Samatri Nasution, gelar Mangaraja Enda Jungjungan Nasaktion. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Santabi sapuluh tu anak ni raja, anak ni namora, ima na mandung marpungu di maujanahon. Hami na ro sian napa-napa ni Mandailing Godang, haturunan ni Sutan Diaru juo, ima na marmeam di Mompang Julu. On pe da hami, amang boru, na dohot ma hami on manduahkon on sian Mandailing Godang, lalu ma nian na diangan-angan, dao gora donok parsaulian. Botima, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bahat hormat di anak ni raja, songon i namora, se-Tabagsel na hadir di Pantar Siriaon on. Au perkenalkon, goarku Ahmad Kaslan Dalimunte, dipanggil-panggil Kaslan Dalimunte, gelar Mangaraja Siombaon Parlindungan, asal sian Sigalangan. Dison adong sotik husampaion, hami sian Sigalangan, na tutu na pade ma da pertemuanta on, runggu apa yang kita cita-citakan, masalah masyarakat hukum adat. Ini yang mau perlu kita capai. Dengan adanya ini, apa pun yang menyangkut adat istiadat, termasuk hak ulayat kita, bagaimana itu supaya bisa untuk kemaslahatan. Au ning rohangku, tarsai ma jolo hata. Muda hata ni agama, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Botul ma, Tuan, indas demon daram. Muda hata ni adat, bahat mandok santabi sapuluh di hita saluhutna. Dilehen Tuhan dope di hita hur mangolu, marlagut di tano ni Pokenjior, sanga pe nangkin di Joring Natobang. Muda au marasal sian tano ni Lobulayan, na mian do di tano ni Tobotan. Muda goarku Jamali Hutasuhut, gelar Mangarajai Hutan Hutasuhut. Olo ate. Kecamatan Angkola Barat, Tapanuli Selatan. Tunggane, tuangku Raja Parluatan, aha doma na dohononku, na dao nian dipadonok, na donok nian dipasada. Muda dapot di tingki di ancogot ni haduan, mur tu eratna hita nian tu hajoloan on. Botima tunggane, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Botima. Partama sanoli puji syukur tu hadirat ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mangalehen di hita berupa nikmat, songon i nikmat kesehatan, keselamatan di hita na markoum marsolkot, na marbariskon kahanggi, anak boru, mora. Seiring sian i, hita inda bosan-bosan bering salam tu Nabinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na marlapaskon, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nangkan na sapak nama na salagi tarokkon timulan. Leng bahat on hormatku tu maradu anak ni turunan ni namora, sasudena na adong hadir di galanggang na so marrongit on. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Leng bahat do tabi dohot hormat, songon i anak ni raja, songon i turunan ni namora, ima sa-Tabagsel. Muda badan simanare maringanan di tano ni Mompang. Muda digoar na Bahran Harahap, gelar Baginda Mangamar Harahap. Jadi, muda badan simanare, maranak boru ma, ima tu amangboru, Tongku Raja Parluatan. Siregar. Anggo hata do, tarsongon i dope, nangkin hubuka dot salam, on pe huakhiri ma dot salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan waktu dan kesehatan kepada kita bersama-sama di tempat yang mulia ini. Sekedar perkenalan, au tinggal di Mompang, Angkola Julu, nama kecil Haji Muhammad Sargatua Harahap, gelar Tuongku Mangaraja Tapalan Harahap. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Muda ada perkenalan goar da tu maradu anak ni raja, anak ni namora, na dung marlugut di pantar bolak on. Anggo au ma na marguar si Andi, atau pe gelar ni halak Raja Buah. Keturunan ke-6 sian Sutan Manalom, ompungku ma Tuongku Pandengaran Harahap. Jadi au ma na manyandang sonari Tuongku Pandengaran. Alamatna Desa Joring Natobang, muda bagasna di Sirpangan. Kebetulan menjabat sebagai kepala desa di Desa Joring Natobang. Anggo digoar ni badan simanare da tu abang indon, Ripat iana bia Harahap, gelar Sutan Kumala Pontas Narosiat, alaman ni Huta Koje. Tai anggo adong do abang sotik do kodot tu abang. Mungkin di taun 97, naboto sanga ma lupa abang. Ung ada do tinggal 6 bulan di bagas ni abang na di Grogol. Pada saat i mangalamar Secaba Polri. Tai sada ma ia na huingot abang. Di saat i nilehen ni abang memo di au, na got obanon tu Polda Metro Jaya. Pada saat i anggo na so silap au pangkat ni abang kapten. Na got jumpa i on letnan kolonel. Tarsongon dia do i baya ubaon memo tu Polda na rohakku ma da abang. Tai bolongot ku sapai Pati daon memo on dijagoi. Indun ma halak na ninna. Memo on na hutiop 12 kalak, sian Indonesia Timur opat, sian Jawa onom, hami sian Tapsel dua. Langsung ipanggil letnan kolonel i, tu abang. Kapten abang pada saat i, kapten. On pe tong na ibana ma bayar taruakku. Tes kami langsung na 12 kalak i. Anggo isi do tu abang salut ma au, tu abang on dia mata, Tongku Raja Parluatan. Olo. Aran ni memo on ma abang da, letnan kolonel abang tu kapten, nanggi na margabus au on da, i taun 97. Habis sian i, na ora sukina kan. Mulak on mau sannari ni mu. Mulak au tu Medan kuliah, mulak. Ro ma dia amanta, telepon jolo abang, bos Parluatan ninna mulak. Telepon. Na songon i di anggi. Ke ma ho tu Bengkulu, pantohir do ma isi. Wakapolda ma lingkingmu ninna boto abang. On nangginai utamba-tambai do. Tai tong dia ma baen. Inda pos dope pamatang. Orang tua do marniat jadi polisi, nanggi iba. Molo guar danakku, DR Batari Harahap, tai nanggo doktor, PS 3. Bilarian Batari Harahap do. Gelar Tuongku Raja Parlaungan Harahap, na marasal sian Luat ni Sabungan, Bagas Godang ni Sabungan Julu, na i didokon Bagas Gonjong. Artina di Kecamatan Padang Sidimpuan Hutaimbaru, Kota Padang Sidimpuan. Saat on au artina menjabat sebagai Ketua Lembaga Adat, na idokon artina DPD Lemtari Kota Padang Sidimpuan, Lembaga Tinggi Masyarakat Adat Republik Indonesia. Mudah-mudahan dengan artina terbentukna Badan Pemangku Adat, artina dapat artina bersinergi, songon i artina dapat bekerja sama sebagai artina melestarikan adat budaya artina di Tabagsel on. Artina sekali nai bahat mengucapkan terima kasih di hita sasudena, na dung artina dapat berhadir artina di gelanggang na sumarung iton. Mudah-mudahan tu jolona sebagai pelestarian adat dapat artina hita lestarion untuk artina generasi artina seterusna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi sebagai perkenalan, au na margoar Pari Mulan Siregar, gelar Sutan Tinodungan Martua Raja Siregar, na marasal sian Tabusira, Kecamatan Angkola Timur, Kabupaten Tapanuli Selatan. Na magodang-godang ma di hami an goarna Luat ni Batang Tura Sirumambe. Jadi dison au tinggal di Jalan Sutan Muhammad Arif nomor 24 Padang Sidimpuan. Jadi muda songon au na manutup hata on, muda hupatangi-tangi nakkin sude, muda huligihon suara malobi dua partolu. Taya bope na manjoloi, taya bang Tongku Parluatan Siregar. Sada pantun na hudokkon, tulang, kobun dapat kacangan, kobun satakar dengan. Muda kobul nami pangidoan, alhamdulillah, tarima kasih. On ma hatana, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Syukur alhamdulillah kita panjatkan kepada Allah subhanahu wa taala atas rahmat dan karunia-Nya. Kemudian salawat beriring salam kita hadiahkan ke arwah junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan lafaz Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bahat hormat dohot tabi, ima artina tu barisan ni raja-raja, bope Raja Torbing Balok, songon i Raja Luat, sude raja na hadir dison, artina turunan ni anak ni raja, songon i artina turunan ni na mora. Parjolo bahat hormat tu hita sasudena. Pertama artina sangat bersyukur, berterima kasih. Au bisa hadir artina di gelanggang na sangat, sangat mulia on. Torang ma jolo hudokkon artina, sabotulna au saonokna on hurang do artina di adat-adat on. Tapi pengaruh ni amanta ima Tongku Raja Parluatan, sebetulnya memanggil anggi tu beliau adinda, tetapi selalu diajak beliau sehingga menjadi tanda halak. Ima da. Jadi sabotulna anggo huida ma artina di pangalaho ni Tongku Raja Parluatan on, on halak na hebat artina. Hebatna i dia, artina bisa padomu-domu hita sasudena. Padomu-domu halak. On ma artina manusia terbaik yang itu bermanfaat untuk orang banyak. Sebaik-baik manusia adalah yang bermanfaat untuk orang lain. Termasuk ma artina on, anggi on, Tongku Raja Parluatan on. Harana on ma tong artina buktina hita marsitandaan sude dison. Jadi on artina au memperkenalkon diri, nama kecil, nama dari orang tua sejak lahir, Safi'i Siregar. Gelar Baginda Sojuangon Siregar. Turunan ni Siregar Baumi sian Marancar. Jadi au sabotulna maringanan di Panyabungan, manjampal tu Panyabungan. Jadi anggo asal Sijarang-karang, Angkola Julu. Mudah-mudahan nian perkenalan on artina hita sanga idia pe artina hita marsuo marsitandaan, saling artina sapa menyapa satu sama lain. Sebetulna perlu juo perkenalkon, sebetulna di Mandailing membuka usaho, ima Rumah Sakit Permata Madina. Soni muse di Padang Lawas, Rumah Sakit Permata Madina Sibuhuan. Jadi artina di koum sisolkot sasudena, antong artina muda adong sanga idia hita marsuo, ulang artina segan, artina hita marsisapaan, artina tandana hita na dung marsitandaan, ima di borngin ni ari on. Dung i muse, insya Allah, di Padang Bolak pe mudah-mudahan hita akan membangun artina isi suatu pesantren. Pesantren tahfiz bekerja sama dengan Turki. Dan semua yang masuk di situ akan dikirim beasiswa nanti ke Turki semua. Jadi mohon artina doa sian koum sisolkot sasudena. Jadi hita sesuai dengan gelar na ilehen ni ompung niba, Baginda Sojuangon terus berjuang untuk menebarkan kebaikan. Ima, mudah-mudahan doa sian koum sasudena dan seterusna tu Amanta Tongku Raja Parluatan, artina on pe bahat do artina holos tu beliau, harapanta mudah-mudahan nian dung hita tabalkon artina gelar sebagai ketua pemangku adat ancogot di beliau, mudah-mudahan nian hita mur mar, aha do goarna, mur martondi, mur artina mur masangap hita sasude raja-raja na adong di Tabagsel on. Ima harapanna, mudah-mudahan dikabulkan Allah subhanahu wa taala. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bahat hormat dohot tabi tu tua sahala keturunan ni namora. Au mamperkenalkon diri, Bahran Saputra Siregar, gelar Baginda Hamonangan Siregar, sian Kelurahan Palopat Maria, Kecamatan Padang Sidempuan Hutaimbaru, Kota Padang Sidempuan, na bergerak di bidang otomotif, na idokon parsariban motor. Songon i ma hatana, dohot tabi tu sude raja, tu keturunan namora. Usudai salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anggo perkenalan, anggo goar, Abdurrahim Siregar, lahir di Kayu Ombun, Sadabuan. Anggo ayah, anggo amanta tinggal di Tarimbaru, Huta Godang Jae. Anggo usapa-sapa i di rutanta ayah waktu mangolu, ima di ngen Baringin. Ima Ompu Parlindungan, adong Jaloba, adong Jamadu. Taon na lewat ilehen na au gelar Abdurrahim Siregar, S.T., M.T., gelar Baginda Madu Parimpunan. Jadi, na manghimpun na deges-deges, na jogi-jogi, na ganteng-ganteng, dohot na tampan-tampan, dohot na soleh-soleh. Dan au sannari mungkin porlu husampeon, diamanahkon sannari anggota DPRD Provinsi Sumatera Utara, ima ngen Fraksi PKS. Na sakali au pasuo dohot Abang Tongku Raja Parluatan, ima tahun 2018. Waktu i sering hami diskusi, sering kami silaturahim, dan sering dohot pengajian Patogar, Parsadaan Toga Siregar. Dan alhamdulillah mandukung au, dan uida-uida bahat do dapot au suara ngen Patogar. Anggo malam on uida bahat raja-raja ison. Yakin do au 2024 ro angku mur mabahat ma suarangku. Harana Patogar sajo ma bisa juguk au, apalagi raja-raja ngen sa-Tabagsel on. Anggo umur nape do tobang, 47 taon, nangge 74 da, 47. Jadi adong sada pantun tu Bang on, apalagi polisi kan angkon tegas do kan, dohot barani. Habang ma barapati na songgop di Batunadua. On ma Bang Tongku Raja Parluatan na pemberani, burju dohot sidenggan roha. Hah? Sada nai. Habang ma siri-siri na songgop di bulung ni kueni. Ulang do Abdurrahim Siregar paligi-ligi, tai hatana i do patangi-tangi. Jadi porlu husampeon bahwa Bang Parluatan, Bang Tongku Parluatan mamarintis pemangku adat on. Dan hita di DPRD Sumatera Utara dalam waktu dekat giot mensahkon adong perda tentang perlindungan pengakuan masyarakat hukum adat. Mudah-mudahan on tadukung dohot porlu masukan-masukan di hita sasudena, aso terkait dohot masyarakat hukum adat dohot tanah ulayat solokon, apalagi hita nangge taboto umur dohot usia nita, apalagi on maradu tu hatobangon tu raja-raja on, angkon talindungi do tanah-tanah ulayat nita on. Mungkin on ma na bisa usampeon, mudah-mudahan hita ilehen Allah kasehatan. Mardalan-dalan tu Tobotan, tarida bayang Gunung Sanggarudang. Aso hita markasehatan, ulang lupa hita sumbayang. Ima na bisa usampeon, adong do mangan durian on, Bang? Mangan durian bersama kekasih, cukup sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangido maaf dan santabi di hita markoum sasudena, au na margoar Abdul Hakim Siregar, sebagai menjabat kepala desa di Desa Sikapas, Kecamatan Muara Batang Gadis, Mandailing Natal. On ma pertama-tama perkenalan nami dohot Abanganda Raja Parluatan Siregar, najolo atea, bimtek hami, anggo inda salah di Parapat, olo, di Parapat tahun 2017. Jadi on ma abanganda on ataupun Bapak Parluatan Siregar, ima narasumberna. Jadi perkenalan ma ia, au Doktorandus Parluatan Siregar, mantan Kapolres Tapanuli Selatan, sannari manjabat au madung di karejo di Kapolda, di kantor Kapolda Sumatera Utara, ninna ma. Dung i abis pembicaraan nai, abis acara makan minum jam 12 teng, songon pandokon ni halak Medan, ro ma au salaman dohot beliau on, abanganda. Au perkenalkon au, banganda, guarku Abdul Hakim Siregar, sebagai Kepala Desa Sikapas, Kecamatan Muara Batang Gadis, Kabupaten Mandailing Natal. O, jadi ma, marsaudara do hita, ulang panggil bapak be, o, marabang do tu au. O, son sannari, nda dong bapak be, abang dohot adikna do ison, ninna. Jadi, mulai i, au pe marulang ma tuson, setiap adong pe pemilihan ketua umum Patogar, setiap tahun do au ro tuson, bahkan adong setiap bulan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bahat hormat tu ompu sasudena, ompu raja. Sekedar perkenalan di borgin ni ari on, guar danakku Aliumri Batubara, digelar dohot Malim Soleh. I ma asalna na jolo masa jaman Belanda, ngon Pintu Padang, niutus ni ompu raja, i ma tu Sipange Godang. Ompuku dimakamkon di jolo, di kuburan na Sipange Godang. Jadi, alhamdulillah, kita ucapkon tu hadirat ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan sesuai dengan ajaran ni agamanta, ise na ingin dipanjangkan umurnya, dimurahkan rezekinya, hendaklah melakukan silaturahim. Mudah-mudahan borkat ni parjuangan ni amanta raja na madung ita angkat sebagai katuanta, ilehen Allah Ta'ala keberkahan hidup di dunia on, apalagi tu kinnai mulak kita tu hadirat ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Dohot sadoa ita. Antong sian harani i, muda au ma jolo, guar danak Abdul Kohar Sitompul, gelar Baginda Sojuaon Sitompul, di pomparan ni Ompu Raja Lekung Dolok na jolo i. Tarsongon on ma na tinggal di Huraba, dohot kututup, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Au marguar Parmohonan Harahap, gelar Baginda Manaon patoluhon, sian pomparan ni Ompu Sarudak na mian di Panabas. Dison mida hubege-bege nangkin jop roha. Tai badan simanare songon na ganjil do. Guarku na bahat an mantan. Pupu tu halak mantan. Pertama, mantan marinir, mantan kepala desa, mantan DPR tolu periode, mantan ketua UKM se-Tabagsel, mantan ketua KTNA se-Tabagsel, mantan sajo. Harana jelas ma mantan, ate, ma 79. Mudah-mudahan program ni anak ni raja-raja, anak na mora, melestarihon adat. Termasuk makin hukum adat. Au hudukung mai harana au honok do au manjadi ketua pemangku adat sa-Tabag, Tapanuli Selatan. Jadi mudah-mudahan di program on kita dukung, jarang do songon komandan tau komandan, beda-beda pernah deh. Untuk melestarihon, meningkatkan padonok kita sasudena. Hurasa tarsai ma sebagai perkenalan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nda pola be ginjang baritana da, di ompu da Sutan Malim Naposo. Perkenalan on harani waktu do. Muda goarku Patuan Banggor SH. SH na on Solatun Harahap. Anggo halak parjolo goarna anak, au parjolo goarna raja. Umurna, hatobanganna 67, dipabaen pe 76. Hatobanganna ma, ate bang. Terus muda au secara pribadi mulai tahun 98 madung dipasahat ompu i na bagana jumpa. Pangudut di tangan na pondok, marrosu tu sude raja di Tapanuli Bagian Selatan, leng na mamprogramkon tutur dohot poda tu anak dohot boru. Di saat on, di bagas godang jabatanku pemangku adat, garis miring ompu ni kotuk. Muda di Poken Jior on, di ompu i Tongku Raja Parluatan Siregar. Mora ma on di hami. Berarti inda margogo hapatuanon i anggo tu Tongku on. Terus muda riwayat na pendek, na so tola mago, Sutan Malim Naposo, sian ate-atenta. Di Tim Sambilan na jolo hita tu Jakarta. Disi ma hutanda ompu on, diolo-oloi ia ma hita mangan. Adong hadiah, baju batik sada be sarupo, kain sarung sarupo, epeng na 200. Nda lupa hami. Di tanggal 11 bulan 5 di tahun 2005. Alhamdulillah, dohot semoga yang mendahului kita. Mudah-mudahan Allah berikan kelapangan. Alhamdulillah Tongku, di rombongan nami na sambilan, tolu nai do ma hami sannari na mangolu. Abang Odang, Sutan Malina Poso, songon i anak boru Muin Peter Bangkol. Makana sampe on, tetap do au pangudut di tangan na pondok. Koordinator, sanga pe parotang di dua kabupaten, Padang Lawas dohot Paluta. Boti ma perkenalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Parjolo au son, mangido hormat jolo tu urang marmarga Siregar. Di son, songon na idokon ni. Di son, goarku. Pahompu ni Sutan Maujalo Bayuangi, marga Harahap. Wardana Rosidi Harahap. Goar raja Mangaraja Bangun. Tarsingot au indon ni tulangan dukun do. Di tahun 2005, na giot calon wali kota Padang Sidimpuan. Nah, lalu au ma timna, tim Kelurahan Lubuk Raya. Ape ngani na lalu, rupa tarbuka muse bege ibadat di Manare, Patogar. Ucalonkon au anak boru ni Patogar. Nah, kalau topus, ape ngani pamangku adat dope. Malo da au mangayapi tulangkon, asal malo karejo di horja. Songon i katuaku di pertanian. Parhimpunan Siregar, ketuaku di pertanian. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Au na margoar Sanusi Siregar, gelar Sutan Muara Siregar. Pahompu ni raja i sian Dolok Hole, au ma pahompu siangkaan. Tai inda haru turun dope da tu au raja nai. Tai na roakku on turun mon, on dung dibentuk on raja-raja on. Jadi, muda songon au tinggal di Sangkunur. Tahun 2015 mulak au tu Sangkunur, ima na margoar desana Desa Aek Pardomuan, Lorong 2 Simaninggir, Kecamatan Angkola Sangkunur. 30 tahun au menjadi guru agama di Mandailing, di guru SD Pintu Padang Jae Sinonoan. 30 tahun au disi. Jadi, au termasuk ma salah satu anggota ni Parsitogina dohot anggota ni Patagor dan Patogar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mabiar au tulang da lupa buatku dok tulang na ronda. Oh, iya, iya, iya. Mempersingkat waktu, molo badan simanare, ima on susuran ni Patuan Soripada di Aceh, na tinggal di Huta Padang Julu, molo goarku Samsul Bahri Hutasuhut, gelar Sutan Batari Hutasuhut. Boti ma, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah sampai hadirat Allah subhanahu wa taala, berikan kesehatan, kesempatan kepada kita sehingga bisa kita berkumpul di bagas on. Dan salawat dan salam tasampeon tu junjunganta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengucapkan Allahumma sholli ala Muhammad. Yang pertama, goar nami Arpan Siregar, lahir di Sabungan Jae, Angkola Julu. Tinggal di Komplek DPR Sidimpuan. Amanah na sannari dipercayaon menjadi Ketua Patogar Kota Padang Sidimpuan. Di samping ni muse amanah dilehen, kalau muse amanah di pendidikan, dosen di Fakultas Teknik di UGN Padang Sidimpuan. Anggo dong antong anak-anakta na mahasiswa teknik, mudah-mudahan bisa kita bantu. Ima perkenalan na bisa disampeon dan diucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.